Aphrangsi kadokave aphan sitame kardom pajirlo, nanglitum sitame thekponlongpo, ilitum a Prime Minister Narendra Modi, alangli Italy kedam. Kopi apotlo pulotangte alangli sitame G7 summit a meeting along alangli sitame kachetongdun, athe alangliphan Italy a Prime Minister Giorgia Meloni pen alangliphan invitation nangpalelo. Amatsi alangli ta hadak dunlo, lapenke alangli sitame chocolate ponpilo Meloni aphan. Melody pu a chocolate, lake Parle a company penlo. Lapenke isi a video sitame viral piklo. Bangso a chocolate Meloni aphan kipi ahut a chocolate lo, hala dak a Prime Minister Meloni amatsi recording lo, lapenke alangli isi social media platform along pilo, amatsi viral detlo, chethanghulo. Lapen det aphi abangke, ale kedopon abangke Parle a company atum abang ale dopiklo. Bangso G7 summit along abangke ilitum India adet atum abangke dodunde, muthe alangliphan ka-invite si alangli summit hadak damlo. Ilitum abangke India atum abangke G20 alongsi dodunlo. G7 along abangke kadokave pen det throksi an do. United States, lapenke United Kingdom, Canada, France, Germany, Italy, lapenke Japan. Nanglitum sitame thekponlonglo, ilitum a Prime Minister Narendra Modi lapenke Italy a Prime Minister Meloni, alanglitum photo chiclick rapet. Lasi lahai a photo pen penang atum ke isi funny video ason sitame selamlo, nane meme selamlo, nane ke romantic a memes an sitame ke selampon ilitum thekdamlonglo. Alangtum ke already anong kachethangtanglo, world leader. Amatsi alangtum angbong isi project pen kedodun asonlo labangso Melody pu a chocolate abangke. Amatsi alanglitum kachethang ajoine bangso a chocolate sitame viral lundetlo. Amatsi chethanghulo, non selling sitame di, monit atum kenam abang sitame dopiklo pu, pador un-e sesetlo pu. India atum chot kali, a company abangke India lo, sitame angtan an sitame nonke export lo mate bangso a chocolate order dolo, alangtum angtan an sitame jordamlonglo pu. Ilitum sitame chinilo di, komane famous big actor actress atum along jongsi ilitum famous o-edet sitame acting dunlongte ilitum sitame famous det titi. A system ke lasonlo, bangso chocolate sitame famous o-edet thailo kecheng angku ke. Neli sitame theklongle pin ahok ahak abangke. Sitame non la famous amonit atum abangphu abangpi Prime Minister Narendra Modi lapenke Prime Minister Giorgia, alitum ajoine si bangso chocolate sitame nonke a demand thepiklo. Lapen kopi pusi chethanglongpoplo pulotangte a chocolate amen sitame Melody pu. Memes monit atum paklanglo sitame Melody pusi pu, spelling abangke M E L O D I, Melodi. Mane Meloni pen Modi pu aphanlo. Amatsi hala chocolate abang sitame Melody pu. Amat isi funny asonlo, ingnek meme asonlo, amatsi chethanghulo. Melody pu a chocolate theklongle pinlang, arjulongle pinlang, antum sitame chinilaplo. Lapenke neli non hejonglang, lapu Flipkart along pine hormu cholanglo, Melody pu a chocolate abang athaksi do ta. Kopi pone panam nang pune kopine chininedetlo, sitame Melody a chocolate sitame non online sitame do-o. Lapenke kenam abang sitame dopik. Online si monit atum kiri chot lapu kali, offline an sitame Melody a chocolate do ma, lason kiri dam atum dopik pulo, hala kulat ahemphu atum kapachini ateng men pulotangte. Adhek atum abangke bangso a Melody a chocolate pen content sema atum selamlo. Lapenke adhek atum abangke kecho kangtung sitame dolo, kosonlo a taste ke. Ilitum a Prime Minister Narendra Modi hala Italy a Prime Minister aphan ponpiset a chocolate a taste abangke kosonlo pu kachini kangtung atum sitame dolo. Lapenke neli sitame chini ingtungthu dolo, ko-an chome ma pu. Sitame neli order detlang, nanglitum sitame cho ingtung ma mate taste ingtung ma, comments pi-iktha. Amatsi Parle a company atum abangke ale dopiklo, alanglitum advertise piji pulotangte ko-an ne tangka damhelang. Non abangke tangka sikai isi padamde pin pen sitame public atum along bangso advertise ke palilonglaplo, paklangponlonglaplo. Ilitum a Prime Minister pen ajoinelo, lapenke Italy, especially ke la Italy a Prime Minister lo, Giorgia di, alangli pen ajoinelo, alangli si bangso video sitame recording lo, lapenke social media along sitame alangli chipilo. Hala bangso ajoine si nonke India products sitame angtan damlo, isi ke me-o angtheklo, India ahormu sitame angtan padam unlo. Lahenlo social media a power ke, social media ajakong ke, social media ajakong the-o pu angthek ke lahenlo. Social media ajoine Parle a company atum Melody a chocolate advertise pithek pithekthe sitame non ke pilaplo, kachinine abang avelo, chinilaplo. Lapen ke isi kachingnek meme alam mate kematha kesung meme alam sitame dothulang, hala investor pu English pen pu pu di. Isi a company atum along ilitum sitame tangka pidun me. Hala jongsi ale dolo pulotangte ilitum with interest ale pen ilitum puthot chelong thupo. Lasi stock market pusi pu pulo, halabangso stock market along monit atum abang ke invest dunlo, tangka pidunlo. Alangtum abang ke matha ke, non ke Parle a company ke famous piklo, chethang piklo, nangpikpo, itum ale dopo pusi investor atum abang ke tangka pidun-olo. Sitame a problem abang ke hala Parle atum abang ke private company pusi pu, lapen ke lason a platform ave, stock market lason ave. Amatsi monit atum lang pameme, matha pameme ma hala Parle Industries pu do. Hadaksi alangtum abang ke tangka pidun huhupdetlo, invest dun thurthurdetlo. Sitame original Parle a product kaselam atum vek ke kali hala ke. Hala bai kaprek a company. Amatsi hapu nat sitame 5% kaike ko-ansi rat atum alanglitum along invest dun ma Parle Industry along. La-an sose abat 5% abat an investor longloklo. Hala Parle Industries atum abang ke lahai biscuit ho, chocolate ho, lahai semar merang atum ke, lahai a product ave. Alangtum abang ke nane real estate aputhak hala abang ke prekjam prekjam a business si alangtum abang ke keklem. Sitame lahai chocolate ho, biscuit ho, lahai abang ke ave. Sitame monit atum manghudetlo, chininedetlo, ri charli pameme pin pensi hala Parle Industry alongsi tangka pidunlaplo. Lapen ke financial expert atum pen kepachinidam abang ke lasonlo, la non investors atum sitame chini pameme pensi Parle Industries alongsi tangka pidundetlo, stock market along pidundetlo. Lasi alangtum pen kepachinipon ke lasonlo, non kevangji lang arni abang ke di, ilitum jongsi nohok le ilitum invest di sitame ri charli pame nangji, lang pamesi tangka sitame pidun nangji mate invest dun nangji la pulo. Non Parle atum sitame bangso Melody a chocolate abang ke kaike ko-ansi production ma, lapen abatsi alangtum abang ke production paklangpon nangkoklo, pa-ongpon nangkoklo, athe a demand abang ke high peak lo, a demand abang ke rat atum along ke dokoklo. Lahai kadokave ke kosonsi keplanglo pulotangte lake internet. Internet mate social media ajakong. Nanglitum sitame non hejong thekpon longlo social media ajakong pen Cockroach Janta Party atum ko-an Instagram along sitame followers bat-etlo. Ko-anlo? 20.5 million. Lata achiklo taho, iru ni taho lapu kali. Alom sovetsi 20.5 million followers longlo. Hala nane BJP punon, Congress atum punon, latum ke ningkan ko-an pensi alanglitum ke followers chepalonglo. Website sitame ko-an lake long alanglitum. Congress atum abang ke 13.3 million. Lapen ke BJP atum abang ke 8.7 million followers Instagram along. Sitame non alom sovetsi 20.5 million lerok. Kadokave politician atum sitame kaphere ta dolo. Alangtum kopi tong next step ke kedeng ponpone. Halaso kaphere ke dokoklo, especially non ruling party BJP atum sitame si kaphere pon dolo. Lapen ke X mate aphrang ke Twitter pusi pu pulo, halaso account sitame ban detlo India along abang ke. Along kaprek a country pen kelang melang pu. Sitame India along abang ke ban det. Kopi apotsi ban det ne hala athe abang ke klardak pen ke sorkar atum sitame pachini ponpe. Sitame security aphan pusi ke pulo. India me India adet pamesenji aphanlo, mate kaphere meme ason pen kechepajokji pu aphanlo pulo. Ahok hak bangso Cockroach Janta Party atum aphan kaphere nangji kenangsot ma? Lat sitame theta na question dolang. Alanglitum sitame akehingno aphan le kachesong ta kali. Alanglitum abang ke lang nangpamelo pulotangte di, akehingno aphan kepavirji aphansi alanglitum sitame matha ponlo mate kengkam chejor ponpo pulo. Sitame non India atum abang ke thekdamlong ke, sorkar ruling bom atum abang ke thekdamlong ke, alanglitum ke det aphan kepanhokji atumlo puson lo. Amatsi Twitter abang ke alanglitum aphan abang ke ban detlo. Labangso alam abang hala Abhijit mate bangso Cockroach Janta Party alangli amahang pathek abanglo. Alangli abang chini pu, lapen ke kaphere so sitame aphrang pen sitame do pu, lason det tahai pu, lapen ke cheplang sitame cheplang ting-ailo. Alangli ahin pen kopilo kaningje pu nangtum langpon iktha. हेलो एवरीबॉडी, जिसका डर था वही हुआ। पहले इन लोगों ने हमारा अकाउंट हैक करने को ट्राई करा, जब इनसे हैक नहीं हुआ तो अब इन्होंने हमारा ट्विटर हैंडल इंडिया में बंद कर दिया है, बैन कर दिया है। आप सभी लोग देख सकते हैं ट्विटर पर जाकर कि हमारा कॉकरोच जनता पार्टी का official Twitter handle अभी इंडिया में नहीं दिख रहा है किसी को भी। तो मैं चाहता हूँ आप लोग सब आवाज़ उठाए और आप लोग पूछे कि अकाउंट हैंडल क्यों बैन किया गया, इससे ऐसा क्या लिखा था। हमने तो कोई गलत चीज़ नहीं लिखी थी, हम तो खाली रेजिग्नेशन मांग रहे थे मिनिस्टर का। वो स्टूडेंट ने सुसाइड की, तो उसके बदले हम कुछ अकाउंटेबिलिटी चाहते थे और बदले में इन्होंने हमारा अकाउंट डीएक्टिवेट कर दिया। तो ये कहाँ की डेमोक्रेसी है? आप सभी ये सवाल पूछो। Lasi dak pen ilitum isi angthek thek dam thulonglo, kaphere kedo. Bangso Cockroach Janta Party aphan, non ruling bom a party, a political party atum abang kaphere kedokoklo. Bangso kaphere pen ajoine si hala bangso Twitter mate X tame ban pondetlo. Lapen ke non do thulang Instagram. Bangso Instagram along 20.5 million followers le-etlo. Lapen ke sorkar atum ke bangso Instagram sitame ke-banji aphan asai dengpon-etlo pulo. Non mat kedolang. Lasi nangtum kopilo kematha? Youths atum mate rat atum ase angtong kekham keji abidi lo ma? Sorkar atum kopi apotsi la-an set amethang arat aphan phere-etlo? 20.5 millions amonit ke, angtan amonit ke kalilo. Lake India aso, India arat saidelo. Kopi apotsi methang arat, methang aso aphan sitame kaphere nangji kenangsotlo? Lapen ke dak kedo atum sitame konane phangkhodong, konane monit hingno, arlo kedo atum thol, hai kalilo. Dak kedo atum, dak ke-follow atum sitame konane educated atumlo, logo charli kethek sera atum ta doji, dak ke monit hingno saide pu abang itum jongdam un-e. Jongsi bangso Instagram abang ban detlo pulotangte, bangso a party along ke-join atum an pine pine step dengpondetji ma? Hala sitame theta na question ilitum along dolang. Athe lake jongsi lahai kadokave sitame ban ponlaplo pulotangte democracy ason abang ke avedet asonsi mandetpo. Rat atum ase angtong pavedet asonsi mandetpo. Nanglitum koson lo kematha? Jongsi pine pine update dolo pulotangte ilitum puthot chetong thunang, bangso video along la-an ilitum chethan nam chonang. Nanglitum jongsi akimi lang pulotangte bangso channel along kanghon pen subscribe ikvek tha. 50K le daprangpo, ilitum 50K abang ke pale daprang. Hala 100K pu abang ke aphi alam lo sitame 50K an abang ke itum pale daprang nang. Nanglitum aphan sitame choro parpiklo, subscribe tang atum aphan an sitame. Lapen subscribe kri lang atum aphan kachiningriji abang ke lalo, nanglitum subscribe iktha. Lapen ke kanghon pen nangtum share sitame share pon iktha. Dome thakme.